Səlom bıbu bə şımə, əzizə tolışon, xosə tolışon, Kulətoni əzizə cəmat. Məzahir Boli səti sıxanış vote, ıştə yodəmon bıqətə sıxan. Vote ki, har kəs bə vəyə şiyədə ıştə ən çokə oləti takardə, ən çokə libosi, çımı evladi vəyən ən çokə libos çımı dəvət kardə əzizə insononin, Kulətoni çokə insononin, qonəğonin. Az vey şom mışoğanə şəvədə şıməni i vırədə vindəm, de şımə i vırədəm. Çəşonım ruşin bıbu, Məzahir Boli. Əmma virtual aləmədə dust bimon. Vey şom ki, jıqo qılə xışmətinə məclisədə, jıqo qılə əzəmətinə məclisədə ısə əmə rubəru bımon, çəş bə çəşmon, yan bə yanmon. Xıdo ıştı balə xandi bıko, Xıdo ə qəşənqə balə xoşbəxt bıko. Bəy çokə rujon ğısmət bıko, çokə ailə ğısmət bıbu, çı tolışon fəxr bıbu. Xıdo əy oqəto. Vey sağ bıbən, vey hurmətinə çəmə ımrujnə məclisi abart, çəmə ımruj əhandon, vey xoşe. Az şımə təqdim karde formədə çı Bokune, az çı Liko ımruj oməm saro, de qılə şoyvoy. De qılə şoyvoy bə Kuləton. Az umumiyyətlə bı Masallı, bı zonə bə se qılə vəyə oməm. Ə vəyon bımı ro məxsusi mental vəyonin ki, əvon bə çımı bı sə əbədi həkbən. Im seminə vəyəye. Mınən ımruj iminə kərə de Məzahir Boli ımruj dimmaçınım karde, çumçıko az 20-30 sor əy zındəm. Əmma iminə kərəm ımruj diyərdımon, vindimon karde. Az de qıləy məsedə ki, ımruj çəy balə çı Səbarzi vəyəye, əmə de Liki ağsaqqalon, de Qələmirzə məlimi etəğəymon saro. Etəğəymon ıştənımon quli karde, rosnımone bı vəyə. Boçi? Çumçıko ım çəmə xəlği mental qılə vəyəye. Im odəmon peştı səy tolış cidən ımruj. Çımı con, çımı xəlğ. Bıznənımi, çumçıko əgər əmon nıbun, qastən çəmə xəlğ bışu bə tarixi səhifə. Imrujnə vəyəye çəmə xəlği nığodoə ko, çumçıko har xəlği koədə dı qılə hadisə heste. Qıləy çəy vəyəye, qıləy çəy yasə məclis. Xıdo yasə məclisi bəmə diyəro ka, vəyəye xəlği nığodoydə. Imrujnə vəyə həğiği mənoədə çəmə xəlği jimonış 100 soron çin bəpeşt qarantiyəş doy ki, bəy ki çəmə xəlğ bəjiye. Səbarz, ıştı əmon sə vey yolə boy heste. Çumçıko tı çı sıravi çə əğlonədə, çə bəqonədə niş. Tı bəştı pə, iminci bəştı nomış Səbarz noə, Səbarz, mı hələ 15 sor çin bənə ıştı nomi məsedə, az vey şoy şoku, mınən əpime ki, mı ıştə zonom qılə nom bəbe ki noə, əmma mınən əpime ki, çə zonom nomi ya Sasan, ya Səbarz bınəm. Im unikal qılə koyış məkardə. Xose, mubarəke, ıştı vəyə, ıştı, tı vey çokə xıyzoni soy bəbiş, nımunə bəbiş bə tolışon həmmə. Xose, mubarəke. Vey sağ bıbən. Mınən qılə sıfriş kimi, Bismillahir-Rəhmanir-Rəhim, de Xıdo kəlomi vəyə okardəm, ıştə sıxani bı vəyədə və votdəm, çəmə piyə odəmon, çəmə Məzahiri piyə odəmon, çəmə milləti odəmon. Xəş oməjon. Çəmə musiqiçiyon, İsrail məllim sədə be munasibətinə həmə şıməni təbrik kardəm. Arzu kardəm ki, şımə yo həmə valideynon nıştən, coyilon nıştən, həmə həyotədə, çəy soədə, çəy ocağədə jıqo şoə rujon bıbun, çəvon balon vəyon bıbun. Məzahir bıə, tıni təbrik kardəm, ıştı xışəvandiyən təbrik kardəm. Şımə dıniyonən ha dı tərəfi çəşon ruşin bıbun. Şımə balon, ıştə balon xəy bıvindən. Nəvə soy bıbış, nəticə soy bıbış, kutincə soy bıbış. Yen bəyoğləni Səbarzi təbrik kardəm. Xıdo bə tı can sağlığı bıdə, Xıdo bə tı dırjə ji bıdə. Dəştə həmro, desə ıştə umri oxi çəmə nənon jıqo votə, i vırədə jimu bıxəjon. Şımə həyot ve enişli, yoxuşli, çətine. Ailədə, xızonədə həmişə sıxanon, lap hiçə sıxanən bəyədə bıxəjon maştə-maştə. Be vaxti barışmış bıbən, şin bıbən boyədə. Ve sağ bən, bə şımə arzu kardəm ki, bəli, ve odəmon votən kinə hiçe, mənim zoə çoke, jıqo şiyon heç vaxti əhəmiyyət mədən. Zoən kinən Xıdo, Xıdavandi aləmi neməte doydə bəştə bəndə. Fərğış ni. Befərasətə zoəsə fərasətinə kinən aslanı, vote moə qılə niyə qılə jə bıni. Bə həmə xəy bıdə Xıdo. Sağ bən. Be sağ bən. Məzahir, bımo ımrujnə ruj dı qat vəye, jıqo isbə vəy karde. İminci əvi ki az ıştə diyədəm, dıminci əvi ki şımə vəyədəm. Ve sıxan kardeyən tikə şəvi nimeye, hələ mı bə dıminci vəyə şəy nime. Şıməni təbrik kardəm, Məzahir. İminci növbədə bütün Kulyətnoji səlom doydəm az, bə bütün Kulyətnoji səlom, həme səlom doydəm, həme. Çağın qaldı tıni Məzahiri təbrik kardəm, nəvə soy bıbış. Səbarz isə arzum ıştı ki, əv hejo səbarz bıbu. Ve mubarək. Amin, be sağ olun. De tolışi məhol, hay xosə vətən. Iştı ömrıku ve soron şedən, ojnən zındənin ve kəson tıni. Iştı davləti, ıştı heseni. İtono bande, itono dıyoy. Vəşki vıtedən əvənə iyoy. Maştə çı dıyo pemedə həşi. Dəvət dəbə vılon bə don bəşi. Xıdo rəhmət bıkə Zulfiqar Əhmədzadə. Imsor 120 sorış təmom bedə. Çəy arzu, məqsəd ım be ki, çəmə tolışon ıştə adət-ənənon dəvom bıkə. Və bı roədən əv şe, peşo 60-70-minci soronədə Novruzəli Məmmədov bə məydon beşe, əvən de bə ömri axır bı roədə mubarizə vardışe. Və 80-minci soronədə az, hansı ki əksəriyyəti iyo, veyni ə patrioton, veyni ə fədakaron vindəm ın məclisədə, çəmə elitən, i numayəndən beşin bə məydon, ımru dəvomışon kardə. Deməli, çəmə zəhmət hədər şəni və ə ro dəvom kardə cıvonon dastə bə məydon beşə. Az ısət əvon ə məclisədən vindəm. Məsələn, itkə bənav çəmə tolışi bılbıl çə numiyən qətışe, çə şeiron mahniyən handışe, yo həm Həmati, əmə həqo votəm, Zulfiqar Həmati, Fuad. Və co çəmə cıvononən tojə поколение bə məydon beşe ki, estafeti dəvom kardə. Və məsələn, Zulfiqar Əhmədzadə 120 illik həsr bə qılə jurnalonən vaşon doy, inşallah, əvonən çap bəşin. Məzahir çəmə, çımı duste. Moskvadə i vırədə xəyli nez bəmon. Məzahir cismən və ruhən tolışe. Yəni əv bütün tolışi ıştəku mukəmməl şəkildə əks kardə. Əv çə ailədə ıştə ro əks kardə. Əv sıftə hırdənon nənəku biyədən Səbarz və Sənur noy, hədərə nıbe. İnşallah, səbarzəti biyə bəştı hırdənon və həmişə nurlu bıbi çəvon sə. Çəvon nəvənən ıştı ro dəvom bıkən. Az şımə ailən, şımə divojon, bütün tolışon ım bayrami munasibətlə, lazıme vəyə votdənim ım bayrami, ım ide. Çəmə id munasibətlə şıməni həməni təbrik kardəm. Xıdo şıməni xoşbəxt bıkə, Xıdo şıməni hərəbəxt bıkə. Xıdo bı milləti, uzun millət dıroz, dıroz və dıroz, de bə axırəti, de bə axır ömri bıdə, inşallah. Səlamət bıbən. Xıdo xoşbəxt bıkə şıməni həməni. Səlamət bıbən. Ve minnətdarım bə şımə, ve sağ bıbən. Şımə bo mı şərəfiyon. Şımə bə Əli Nasiri eştnışton kardə. Im vəse bə mə. Şımə Əli Nasiri ruhi dıştə navnidon. Ve sağ bıbən. Qılə "Giləvo" bıjənəmon, Əli Nasiri həvo, inşallah. "Giləvo" mahnı pidəşne, İsrail bolə. Giləvo, ha Gilə bo, boy, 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 boy. Həmməy bə rəqs dəvət kardəm, xahiş kardəm, siprişon. Gilə bo, boy, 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 boy. Gilə bo, ay, gilə bo, boy, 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 boy. Nənə lay lay, gilə bo, boy, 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 boy. Gilə bo, ha, gilə bo, boy, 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 boy. Nənə lay lay, gilə bo, boy, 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 boy. Gilə bo, ha, gilə bo, boy, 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 boy. Nənə lay lay, gilə bo, boy, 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 boy. Miyə şan dərmani Rizvan şəhəri barzə sədo. Miyə çı ostoro, çı nəmili, çı nəşvəri bo. Bıkə mosılə masali fıtnəni dı xəbədo. Gilə bo, vazilə bo, ay tolışi xoş gilə bo. Gilə bo, vazilə bo, ay tolışi xoş gilə bo. Gilə bo, ha, gilə bo, boy, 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 boy. Nənə lay lay, gilə bo, boy, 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 boy. Gilə bo, ha, gilə bo, boy, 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 boy. Nənə lay lay, gilə bo, boy, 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 boy. Sədo kardəm tıni mandəm bə səbondı, gilə bo. Tıni jən yurdi yemiş canədə bılındar, gilə bo. Bıjəni jən bə məni cəy tolışi, gilə bo, gilə bo, vazilə bo. Ay tolışi xoş gilə bo, gilə bo, vazilə bo, ay tolışi xoş gilə bo. Gilə bo, ha, gilə bo, boy, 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 boy. Nənə lay lay, gilə bo, boy, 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 boy. Gilə bo, ha, gilə bo, boy, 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 boy. Nənə lay lay, gilə bo, boy, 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 boy. Əbəmoni vətəni marsi çəton vətəniku. Bıkə ın yarəsi dəy tolni dəyarəm caniku. Bıkə navon dərəmon çı tolışi osmaniku. Bıjə navon şılisə tı tolışi veyzə ləbo. Bıjə navon şılisə tı tolışi veyzə ləbo. Gilə bo, ha, gilə bo,